Илмакта, сагды бултамни. Тэгэтми тогоду лэвун, дюрпи богомни сагды, илмакта улгучэтчэми баюмакит, ноковми упчумачин, экун аяткугу сагды. Илмакта. Илмакта, ӈачин хагды. Хускэ мака нырчадами ӈу, эвумэ ка базгирки нырчадами-дэ. Илмакта, халкан хима, чатара суптыми. Сагды амардукин ӈинакин ювми, эси бэвми яӈ ичэдэми. Агиду мата эркэтчэми. Умун ӈэнэнэсин, эмэнми коколло, ювки гивре, гевки гивре эмэвми. Эмэнэми, илитми баюмни, долчичандеми ми кукарват. Элэкэ ӈэнэс би этыркэн, тудедеми чэрули коколло элгэнми. Ӈэнэнэс би илмакта, бултамни туксадями чэрули. Гамачалми туксадями амаски. Хава ачин анӈани, судюкта ая бултамни. Ачин упчумачин.